Nar aơ he tâm nê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. He dơi tâm rgop rƀŭn yơk bah ma Brah Ndu Kôranh Brah. Ê lor he uănh tâm ndrom sŭt nau Brah Ndu ngơi tâm 1 Pêtrôs du rơh nkô̆ 5 trong 6 tât trong 7. He mprơ ndrel tâm nau mprơ, bôk nau mprơ jêng lơi roh nuih n'hâm. He mprơ trong ngoai. Lơi roh nuih n'hâm mâu nau mra tât, Brah Ndu mra mât uănh may. Tâm dâng nar Păng rŏng he mâu dơi, Brah Ndu mra mât uănh may. Brah Ndu mra mât uănh may. Nau rêh ăp nar tâm lĕ trong hăn, Păng mra mât uănh ma may. Brah Ndu mra mât uănh may. He lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, nơm mro mât mơh chiă uănh king yang he tâm ăp mông nar. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, tâm nar aơ he tâm rgop nti ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi tâm 1 Pêtrôs du rơh nkô̆ 5 trong 6 tât trong 7, tâm bar trong. Pô ri ăn khân may dêh rhêt tâm dâng ti brah Brah Ndu, gay ma Păng n'hao khân may tâm nar di. Ăn khân may jao ma Păng lĕ rngôch nau rngot klâng khân may, yorlah Păng nơm mât mơh khân may. Pô ri tâm nê lah ueh ma Kôranh Brah. He geh bôk nau nti gay ma he geh nau djôt prăp, he kah gĭt. Nây jêng bôk nau he ŭch nti jêng jao ma Kôranh Brah tâm lĕ nau jâk jêr. Jao ma Kôranh Brah tâm lĕ nau jâk jêr, mâu lah tâm lĕ nau tât. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah oh nô. Tal nguay, nau rêh Păng rŭng răng ôh ah. Nau rêh bunuyh he bêng ma nau rŭng răng, rngot rvê, jêh ri âk ntil nau jâk jêr. Rnăk vâl tâm khah chah rai, ur đah sai, oh đah kon, pôl băl noi deh. Ƀư mir jan ba mâu jêng, tăch rgâl mâu hao. Nau tât yơh mhĭk, kuet kăt nau rêh mâu dơi kƀah nau rngot rvê tâm ăp ntil nau oh nô. Tâm lĕ rngôch nau tât jêr jŏt he kon bunuyh mâu dơi ƀư, mâu dơi buay, mâu lĕ dơi nkra, yorlah n'hâm suan he kon bunuyh mâu geh nau dăng katang ôh. Huơi, ria, âk ma nau tât rngot rvê ƀư ma he kon bunuyh roh nau nsing rnơm, gơnh dĭl, gơnh chalơi lĕ ntil nau kan lĕ he ndrơng jêh. Mâu geh du huê ma dơi kơl he lĕ nau tât nây oh nô. Tal bar đŏng he saơ nau he ŭch nti. Ngăn lĕ oh nô ruh may kônh va, ŭch đŏng nau đăp mpăn. Gâp du ƀăn lĕ, ŭch joi nau đăp mpăn tâm nau rêh, tâm nklang nau tât ôh ah rngot rvê ah. Pô ri he mâu dơi ŭch ôh ma nau jâk jêr, ntŭn ƀaƀơ he, nau rngot rvê gŭ jŭm dar he. He ŭch ma păng gơnh roh, gơnh lêk lơi, nkhah lơi đah he. Nây oh nô ruh may kônh va, bu nơm he joi nơm kăp kơl. Tơlah he nơm jŏ jong ma nau jâk jêr a, păng lơ hô ma jâk, lơ hô ma ntŭn he. Pô ri a mâm he dơi joi nau đăp mpăn tâm lĕ nau tât jâk jêr rnôk a oh nô? Tal pe nây, Kôranh Brah Yêsu jêng nơm Brah geh nau dơi. Brah Yêsu jêng nơm Brah nau dơi. Ơ saơ, lor lơn, khân ê ndrel ma gâp ăn he joi ma nau di. Tu nơm kăp kơl ăn he. Tơlah mâu blau joi lơ hô ma jâk jêr rnon tâm nau rêh ah, dăn tơlah ê mang nơm vào thân. Nơm Brah geh lĕ nau dơi jêh ri kăp kơl phung he dơi lĕ ntil nau jâk jêr tâm nau rêh aơ. Bu nơm oh nô dơi kăp kơl phung he, he gĭt đŏng. Tu nơm kăp kơl phung he nây jêng Kon Brah Ndu, rklaih Brah Yêsu Krist. Oh mon 1 Pêtrôs lah, 1 Pêtrôs du rơh nkô̆ 5 trong 7 a. Ăn khân may jao ma Păng lĕ rngôch nau rngot klâng khân may, yorlah Păng nơm mât mơh khân may. Ăn khân may jao ma Păng lĕ rngôch nau rngot klâng khân may, yorlah Păng nơm mât mơh khân may saơ. Brah Ndu Kôranh Brah Yêsu Krist nơm tâm chuai tâm rklaih, nơm mât mơh chiă uănh he. Ƀiălah khân ay gĭt Brah Yêsu jêng mbu nơm, ri mơ khân ay janh lah jao lĕ nau rngot rvê, nau jâk jêr ăn ma nơm kăp kơl khân ay oh nô. Ăn he gĭt ngăn ma nơm he ŭch jao. Uănh mbu nơm he jao. Ăn he jao nâm bu tâm Yôhan nkô̆ 14 trong 6, Brah Yêsu lah: Gâp jêng trong, nau nanê̆, jêh ri nau rêh. Yêsu yơh jêng nơm, he lah ê jêng trong, jêng nau nanê̆, jêng nau rêh. Ăn he gĭt nau blao jao ma Kôranh Brah Yêsu jêng nơm tâm chuai tâm rklaih he oh nô. Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1 trong 17, trong 18 tâm ban lah: Lơi klach ôh, gâp jêng nơm lor lơn, nơm nglĕ dŭt, jêh ri nơm rêh. Oh nô gĭt đŏng. Phung brŭt moih mơ dah ma jao, jao lă jao lêng. Uănh tâm trong 6: Pôri ăn khân may dêh rhêt tâm dâng ti brah Brah Ndu gay ma Păng n'hao khân may tâm nar di. Tâm Kôlôs nkô̆ 1 trong 15, trong tât 16: Păng jêng rup ma Brah Ndu, nơm bu mâu blao saơ, Păng jêng nơm deh lor lơn ma lĕ rngôch mpa rhăk njêng saơ. Trong 16 nơh yorlah tâm Păng lĕ rngôch mpa rhăk njêng, nđâp ma mpa tâm trôk, nđâp mpa ta neh ntu, nđâp mpa bu mâu blao saơ, ndơ saơ nau jêng hđăch, nau chiă uănh, nau lah, nau jêng têh, nau jêng kruanh, lĕ rngôch yor Păng njêng dadê jêh, jêh ri prăp ma Păng lĕ. He saơ nau jêng tâm ti Brah Ndu dadê oh nô. Mâu geh du ntil ndơ Brah Ndu mâu dơi ƀư. Uănh tâm Luk nkô̆ 1 trong 37: Yorlah mâu geh du ntil ndơ Brah Ndu mâu dơi ƀư. Ăn he rnơm, he nsing, he gĭt jao ma Brah Ndu Kôranh Brah. Ăn he rbăng vât Yêsu jêng Brah nau dơi. Tâm Nau Mprơ Ơm mrô 33 trong 18: Aơ Yêhôva uănh măt ma phung klach yơk ma Păng, ma phung blao rnơm ma nau ueh Păng saơ. Păng gĭt dâng lĕ nau rngot klâng, gâp nau klâng, nau rngot, nau rvê phung he oh nô. Păng mâu geh nau klăp ndăng ôh. He saơ dôl mông oh mon Păng rdja tâm nau mbơh sơm, Yêsu Kôranh Brah mbơh sơm ta n'gar đang trao Gêtsêmanê. Păng chon mon kômâk. Păng tât luh dak rhal nâm bu mham tŭp pơsơ. Păng mâu klăp ndăng. Tal puăn nơh ŭch nau nti ma he, nau he jao ma Kôranh Brah oh nô. He ngăn ntăm tâm Brah Yêsu Krist. He lĕ ngăn ntăm tâm Brah Yêsu Krist. Ăn khân ay gĭt Brah Yêsu jêng nơm brah, nau dơi kăp kơl tâm lĕ nau jâk jêr rngot rvê khân ay oh nô. Păng mra tui anh lĕ ndơ jâk jêr ma phung he, tơlah nau rêh he blao jao ma Brah Ndu. Ăn he jao hŏm, lơi hôm mât prăp kuan ma he nơm nơh ôh. He gĭt he jêng ndruyh neh dơm dam, mâu geh nau dơi, mâu geh nau gĭt, mâu geh nau blao, mâu gĭt nau rbăng. Ri ăn he plơ̆ tay nâm bu Brah Ndu Păng mon he ma ndruyh neh, Păng sruh n'hâm brah nau rêh, he kon bunuyh geh huêng. Nơm nĕ dơi he lah king gang, dơi mât rmei, dơi bônh leng, dơi gŭ ndrel ma he oh nô. Nau Hôr nkô̆ 3 trong 5 tât trong 6: Rnơm hŏm ma Yêhôva ma lĕ nuih n'hâm, jêh ri lơi nsing ôh tâm nau gĭt rbăng may nơm. He kon bunuyh mâu geh nau gĭt rbăng nâm bu Brah Ndu ôh. He saơ trong 6: Moh nau kan may ƀư, kah gĭt hŏm ma Păng, jêh ri Păng leo ntĭm trong may. Ăn Kôranh Brah ntĭm leo trong he hăn oh nô. Tal puăn đŏng oh nô, nau he jao ma Brah Ndu Kôranh Brah. He mbơh sơm. He mbơh sơm. Hăn dăch ma Brah Yêsu tâm nau mbơh sơm. Tâm lĕ nau tât jâk jêr lor lơn ăn he joi ntŭk ndŭp prăk lăk gŭ mbơh sơm, gŭ ê đah Brah Ndu Kôranh Brah. He rnơm tâm Brah Ndu Kôranh Brah oh nô. Ôi sŭnh tâm ndrom samƀŭt Rôm nkô̆ 8 trong 26. Tâm ban lĕ Brah Huêng Ueh kơl nau rdja he. Yorlah he mâu gĭt moh nau di he dăn dôl mbơh sơm. Ƀiălah Brah Huêng Ueh nơm kơl mbơh sơm an ma he ma nau nter mâu dơi rblang. Ăn lĕ nuih n'hâm rnơm nsing ma Kôranh Brah. Ăn he kâp gân nau kăp kơl tă Kôranh Brah jêh ri rduh ran tông bâr Păng oh nô, kâp njrăng nau kăp kơl njuăl tât ma he. Pôri tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Dăn nau ngơi Kôranh Brah kơl gâp, kơl ăp nơm he, oh nô ru may kônh va tâm nar aơ. Âk ntil nau tât ma he. He kon bunuyh mâu dơi ƀư du ntil ndơ. Pôri jao ma Kôranh Brah tâm lĕ nau jâk jêr. Pôri ăn khân may dêh rhêt tâm dâng ti brah Brah Ndu, gay ma Păng n'hao khân may tâm nar di. Ăn khân may jao ma Păng lĕ rngôch nau rngot klâng khân may. Yorlah Păng nơm mât ma khân may. Amen.